Roztomili, posłuchejcie mojego wiersza o odpuście. Dziś o farzlachu je odpust, słoneczno niedziela. Rzykajōm ludzie na klynczkach do świętego Bartłomieja. Apostoł to bōł odważny, za wiarym go zabili. Za to, że wyznał Jezusa, ze skōry go odżyli. Na placu przed kościołym budy nastawiane, w nich kupić idzie balōny, bawidła malowane, ciastka roztomiłe, kokoski z orzechami, autka, lalki, pluszoki, flinty z nabojami. Z kierych potym chłapczyska po dziedzinie strzylajōm, jak gaździnōm nasrajōm, po życi nachytajōm. Sōm tam aj serca z piernika wypiekane, lukrym sōm na nim słowa miłości napisane. Kupujōm ich chłapcy galankōm, a chłopi paniczkōm, ujcowie ciotkōm, a i starzicy stareczkōm. Babski drzist też czasym pod budami sprzedujōm, paniczki a dziecka se w nim palce oblizujōm. Po kościele dziecka do ojców na obiad idōm. Sōm radzi, że wnuki a wnuczki dzisiej ich nawszczywiōm. Mama polywkę z nuglami do talyrzy już nalywajōm. Foter ze synkiem sztamperle gorzołkōm napełniajōm. Pijōm se tōm odpustówkę, nim gaździno do pojeść. Miała być jedna pōłka, a już ich wypili sześć. Na drugi mama fajne miynso nōm zrobiła. Wczora szumnego kokota wzięła a zabiła. Po obiedzie ojcowie z dzieckami wyrządzajōm, a dziecka bawidełkami sie piyknie bawulkajōm. Mama upiekli kołocz z posypkōm, ze syrym a z makiem. Ku kawie to je najlepsze. Wszyscy jedzōm ze smakiem. Mama ze synowōm z dzieckami pomiędzy szpacyrujōm. Tata ze synkiem pod trześniōm przy piwie przesiadujōm. Po połedniu mecz grajōm. Trzeba sie podziwać, jako ta nasza Wiktoria poradzi wygrywać. Potym pōjdymy na muzykę, se kapkę potańcować. Do wieczora bydymy zwyrtać, skokać, balandrować. Zaś odpust za nami, paradny, malowany. Iny kochut jaki sie siedzi zastarany.